Que soi artisan, que hèm electricitat generala, tot çò qui ei electricitat de la maison, bastiment agricòla, petitas industrias, e que hèm tanben petita plomberia, pompa a calor, cautèra tanben, pòla de bòi, qu'avem un petit magasin tanben d'electromenager, TV Hi-Fi. Qu'ei la mair qui tien lo magasin e que ven tot çò qui ei frigo, television, machina a lavar, tot aquò. Qu'i avè lo pair qui avè hèit l'enterpresa dab la mair e jo qu'ei prés i a un detzenat d'annadas e qu'èm a tres e qu'avem quate obrèrs. Tà l'electricitat e tà l'electromenager e tot aquò qu'avem un sector a l'entorn de noste, qu'avem 20, 30 quilomètres, de Arsac dinc a Pau, Arsac Pau que vam díser. Qu'avem una man d'òbra coneishuda, per'mor que i a obrèrs a noste que son a noste dempuish longtemps. Qu'avem obrèrs que son aquiu dempuish lhèu 20 ans. Alavetz, d'aqueth costat que va, qu'avem de quan en quan besonh d'ajuda, qu'avem aprentís, qu'avem tanben auto-entrepreneurs, tà que hèn ajuda de quan en quan, tà quan avem hèra de tribalh, que que cau amelhar dab aqueth monde. On y va ? Allez, Michel. Lo men mestier que m'agrada hèra, alavetz, inconvenient que i a clientèla de quan en quan, mès en generalitat que va hèra plan, la clientèla, que i a de quan en quan un client qui te hica lo cap tant qui podem, mès en generalitat que va. Inconvenient de tribalhar hèra, per'mor que soi artisan dab lo pair e la mair, alavetz los dissabtes que trebalham tanben, pas hèra de vacanças, alavetz, sinon, non i a pas arren qui d'embestiant hèra, quand même. Bon, je vais derrière, moi, peut-être passer. Ils sont tranquilles, les artisans, hein, ils écoutent la musique, après, ils disent à tout le monde qu'ils forcent, que c'est dur leur métier. Franchement, hein. Debut d'annada qu'èra drin dificile, qu'avem drin de paur. Au printemps que n'anava mielhs, l'estiu tanben, e adara qu'avem hèra de tribalh. E qu'avem drin de paur, per'mor tot lo monde que disen en 2025 que va èster dificile. Adara, dinc a dus tres mes que va, qu'avem hèra de tribalh. Sèi pas 2025 çò qui va balhar, dinc a març o abril que va anar, après que'n veiram çò qui va passar, mès soi confiant quand même de tribalh e voilà.